Kumbola muryango wa 34. Kilagane kinahendwa lusha. Mstari wa kwandza. Bai Bwana akinena na Musa kaheri akimwamba, "Tsonga vihande viri zha mawe dza viryahu zha kwandza urizhovibanda, nami nindakudzavyora maneno dza gago nirigogaora dzulu za zho vihande zha kwandza. Nahendza machero na madzacha ukale udzagonya kuvitsonga, na ukale thayari kudza thunganana nami ko dzulu za murima wa Sinai, ela usidze na mut'u yeyosi bule ko dzulu. Kidza p'ore mut'u yeyosi akaonewa ananyela-nyela hehi na wo murima, hatha mifugo yenu yosi. Kidza usirise hehi na wo murima bule." K'uzhona Musa akihenda vizho zhenye arizhokala adzalagizwa ni Bwana. Akitsonga zho vihande viri zha mawe dza zho zha kwandza, akirauka na madzacha, na akivihala achenda nazho ko dzulu za murima wa Sinai. Bai Musa arokwenda ko dzulu, Bwana akitharamuka kahi za ro ingu na akiima hamwenga na Musa, na akisema dzinare mwenye akiamba, "Bwana." K'uzhona Bwana Mulungu akidzakira mbere za Musa kuno ananena kwamba, "Mimi ndimi Bwana, ni Mulungu wa mbazi na nema. Sina k'oro za hehi, nithele mahendzo na uaminifu. Naonera mbazi maalifu na maalifu ga at'u. Kidza nikuasamehe at'u athiriri, na at'u masiogoha sheria, na enye dhambi. Ela mukosa siricha kumuadhibu bule. Ninaadhibu ana kwa dhambi za babi zao na za ts'awi zao, hatha kizazi cha hahu na cha ne." Lola Musa arosikira vizho, akizanya kitswa ts'i, mara mwenga akimuabudu Mulungu, akiamba, "H'ewe Bwana, chamba udzona fwahiro jeri dzulu zangu, be ninakuvoya wende hamwenga nasi, hatha ingahokala at'u aa mana singo nyomu zhomu, ela fuonere mbazi, ufusamehe ui wehu na dhambi zehu, na ufuhende fukale at'uo enye." K'uzhona Bwana akimudzigidzya Musa akimwamba, "Lola, ninaika kilagane, nami nindahenda maut'u ga kwangalaza mbere za at'u osi, garigo k'agadzahendwa kahi za lukolo lolosi kahi za urumwengu muzima, na ao at'u utoao nao mandagona go maut'u ga kwagosha nindigogahenda nawe. Hegani masikiro sana, mugagwire gaga malagizo nimup'ago vivi rero. Nindainga Aamori, na Akanani, na Ahiti, na Aperizi, na Ahivi, na Ajebusi. Ela namwambira kukala, mudzimanyirire, p'ore mukaika kilagane chochosi na o enye yo its'i mundiyokwenda ihala. P'ore makakala muhego kwenu, mukamuhenda mukangira dambini. Mukifika kuko, vibandeni vijeje zhao zha kwambozera sadaka, hamwenga na viguzo zhao mavivoyazho. Kidza muviteme-teme viguzo zhao zha Ashera. Musivoye mulungu mungine yoyosi, kwa kukala mimi Bwana naifwa Wivu, nami ni Mulungu mwenye wivu. Sendzi muhende milungu mingine kamare. Musiike kilagane chochosi na o enye its'i. P'ore mandihokwacha kuihumikira yo milungu yao, kwa kuivoya na kuimbozera sadaka, makamusunga, mukendarya zhakurya zha sadaka hamwenga nao. Kisha musihale asichana ao mukaaloza ana enu. P'ore akaza ana enu makikwacha kuihumikira yo milungu yao, makahenda ana enu makathuwiriza. Musitengeze milungu ya vizuka bule. Musisahau kuusa sherehe ya mikahe isiyo ts'ats'u wakathi uriwoikwa kahi za mwezi wa Abibu. Kwa kukala mwezi uwo ndo muriwombolera Misiri, na kahi za sherehe iyo, mundarya mikahe isiyo ts'ats'u kwa siku fungahe, here nirizhomulagiza. Mstari wa 19. Bai Mulungu akienderera kunena na Musa akimwamba, "Kila mwana wa kwandza wa kilume ni wangu, akakala wa mudamu hedu wa ng'ondzi. Ela mwana wa kwandza wa kilume wa ndzowe, suthi mumukombole na mwana wa ng'ondzi, na kala k'amundahenda vizho, mubandeni singo afe. Kila mwana wa kwandza wa kilume wa mudamu naye mundamukombola na mwana wa ng'ondzi, nanwi musidze mbere zangu kihuhu bule. Hendani kazi siku ya t'andahu, ela siku ya fungahe, oyani. Na hatha kala ni wakathi wa kurima, hedu wakathi wa kuguwa, kidza musihende kazi vizho. Mundausa sherehe ya mavuno, wakathi wa mavuno ga kwandza ga ngano. Na sherehe ya kureha mavuno gosi mudzini kila mwisho wa mwaka. Alume osi mandakala makikundzumanyika mbere za Bwana, Mulungu mwenye nguvu zosi, Mulungu wa Israeli, k'ana t'ahu kwa mwaka. Nindagainga makabila mbere zenu, na niangeze yo its'i yenu. Kidza k'akuna mut'u yoyosi andeimizira mahe kamare yo its'i yenu, kahi za zo k'ana t'ahu mundizokundzumanyika mbere zangu mimi Bwana, Mulungu wenu, kila mwaka. Musihale milatso ya sadaka, mukailazha hamwenga na mikahe ya kwangizwa ts'ats'u. Kidza yo sadaka ya sherehe ya Pasaka isirichwe ikalala hatha madzacha. Rehani malumbuko ga mavuno ga kwandza ga minda yenu kahi za nyumba ya Bwana Mulungu wenu kila mwaka. P'ore mukagit'a mwana wa mbuzi kahi za maziya ga mameye." K'uzhona Bwana akienderera kunena na Musa akiamba, "Hala gago malagizo gosi ugaore, kwani nidzaika kilagane na uwe hamwenga na ana a Israeli kwa ut'u wa gago." Bai Musa wakala hamwenga na Bwana siku 40, usiku na mutsana ko dzulu murimani, bila kurya hedu kunwa madzi, naye akiora maneno gosi ga cho kilagane, hamwenga na zo amuri 10, dzulu za zho vihande viri zha mawe, yani zo amuri 10. Mstari wa 29. Musa anatharamuka kula murima wa Sinai. Vikara Musa watharamuka kula murima wa Sinai, kuno adzagwirira zho vihande viri zha mawe zhenye go maneno ga kilagane. Bai kwa viryahu arizhokala adzanena na Bwana, usowe were unang'ala, ela ye Musa mwenye were k'avimanya bule. Bai Haruni na ana a Israeli marihomona Musa, makigoha kumusongerera hehi, kwa viryahu usowe urizhokala unang'ala. K'ona Musa arihoona viryahu, akimwiha Haruni, hamwenga na o athumia a Israeli, ndo makiuya akidzanena nao. Bai arihokala adzagonya kunena na o athumia, o ana a Israeli osi nao makidza kundzumanyika mbereze, na akiathalira zo amuri zosi arizokala Bwana adzamwambira ko murima wa Sinai. Arihokala adzagonya kunena na o ana a Israeli, akihala kithambaa, akidzibiningiza wo uso. Bai zhakala kila wakathi, Musa arihokala anendanena na Bwana, wakivula kiryahu kithambaa cha usoni, naye were k'akivala kaheri, muhaka agonye kuambira o at'u zho Mulungu adzizholagiza. Kwa vizho, o at'u were makawona uso wa Musa unang'ala, muhaka ho andihodzibiningiza cho kithambaa cha uso. Bai akigonya kunena na o at'u, Musa were akadzibiningiza cho kithambaa cha uso, muhaka andihokala anendanena na Bwana kaheri.